ሰኒ ወዓላም ወሰኒ ማስያም ሓይሳም መተቅብለት ተለፍዝዮን ኤረትርያ፣ ምን እሊ እንዴ ትሌኮ አክባር እለ ሰዓት ላሰማዕኩም አድም ሳልሕ ብሐሪሽ ከስልፍ ዐበይ አርእስ አክባር። ዮም እበ ገአ ፍሑስ ላቦራቶሪ ዐስር መዋጥን ኮሮና ቫይረስ ራክቦም ጸንሐ። እት አቅሊም ዐንሰበ ዲብ ለትፈናተ መጃላት ለሸቁ መስተስምረት ሸባብ ሐምዴ ረክቦ። ሐረስቶት ዐድ ተክሌዛን እተይ ሐርሶም እግል ለአበርክቶ ከድሞ ህለው። መአሰሰት ደዋ ጆንሶን ኤንድ ጆንሶን ለአፍሬተ ፍድ እት ትትአቤ ህሌት። አሜሪካ ዲብ አፍጋኒስታን ፍሩር ለሀለ ዴሻ እግል ተአፍግር ክምሰልቱ ተሐብር። ምን አርእስ አክባር ዲብ ተፋሲሉ። ቀደም ኩሉ ላኪን ሐብሬ። ዮም 14 አብሪል ዲብ መራክዝ ክልኩል አቃሊም ጋሽ ባርካ እበ ገአ ፍሑስ ላቦራቶሪ ዐስር መዋጥን ኮሮና ቫይረስ ራክቦም ክምሰል ጸንሐ እኩድ ሀላ። ህቶም ሐምስ ዲብ አዴበራ ወሐምስ ብዕዳም ህዬ ዲብ ግርማይካ ምነ ክልኩላም ለጸንሐው ቶም። እሊ ክነ ዲብ እንቱ፣ እት እስብዳልያት መራዐየት ዓፍየት ገብእ እግሎም ለጸንሐት 40 እት አቅሊም ጋሽ ባርካ፣ ክልኦት ህዬ እት አቅሊም ግብለት እብ ዓመት 42 መዋጥን እንዴ ሐየው አስክ መሳክቦም ሱርሓም ህለው። እብሊ ህዬ እብ ዓመት ኮሮና ቫይረስ ለረክበዮም መዋጥኒን ኤረትርያ አስክ እለ ዮም 3479 ባጽሓም ህለው። ምን እሊ፣ ለ3273 እንዴ ሐየው ለትሳርሐው፣ ዐስር ለሞተው ወ196 ህዬ አስክ እለ ዲብ እስብዳልያት መራዐየት ዓፍየት ገብእ እግሎም ለህሌት ቶም። ውዛረት ዓፍየት 14 አብሪል ሰነት 2021። እት አቅሊም ዐንሰበ ዲብ ለትፈናተ መጃላት ለሸቁ መስተስምረት ሸባባት ለልትሐመድ ወቀይ ክምሰል አግደው ሸርሐ። ከተፋሲል እሊ ከበር ምን መንሱር ዐስማን ልተላሌ እግልኩም። እት አቅሊም ዐንሰበ እበ ረክበው አብካት ወለገብአት እግሎም ሰዳይት፣ እት ለትፈናተ መጃላት መሻረከት ሽቅል ለወደው ሸባብ፣ ጠለብ መጅተማዕ ምን ቅሩብ ዲብ አታማም ወናይ ማሕበራይ እቅትሳድ ሐያቶም ዲብ አትሓያስ ለልትሐመድ ሽቅል ክም ወደው ሸርሐው። እት መዲነት ከረን መአሰሰት ሽቃይ ጦብ ዐነድር ወማቶኔላ ለቡ ሻብ ዐሊ ሕመደ ሰናይ፣ ለትፈናተ ማሽናት እንደ አዳላ፣ ዲብ ሽቅየት አላት ብናእ ወዲብ ብንየት ተሕትየት ለሰዴ አላት ሸቄ ክም ሀላ እት ሸርሕ፣ አስክ እላ፣ ገሌ ምንላ ምን ካርጅ ለአተ ለዐለ ፈርያት ኖሱ እግል ልሽቀዩ ክም አንበተ አፍሀማ። ዲብ ለትፈናተ ዕምር ለህለው የታይም ወሕጉዛም እንደ ደርሰው ርሖም እግል ልቅደሮ እብ ቅድረቱ ክም ልትጻገም ለሐበረ ሻብ ዐሊ፣ ዲብ ሙስተቅበል ናቅስ ምኑ ለሀለ አላት እንደ አትመማ፣ አሽቃል ሐዲስ እቱ እንደ ፈከራ፣ ለሽቅሉ ሰኒ እግል ልጠውሩ ስታት ክም ቡ ሐበረ። ሸቃላ ናይለ መአሰሰት እብ ጀህቶም፣ እብለ ረክበው አምር ምህነት ወትጃርብ ዲብ መናበረቶም ተጠውር ክም አርአው ሸርሐው። ቀደም እላ ከቲብ አክትበት ወተርጀመት ለዐለ ሽቅሉ፣ እትሊ ወክድ እሊ ላኪን፣ ኤራት እባ ለትትአመር አካን መጥበዐት እት መዲነት ከረን ፋትሕ ለሀላ ሻብ ናስር አኑር እብ ጀህቱ፣ ባጽሐ ለሀለ ደረጀት ፍገሪት ለወድዩ ጅህድ ወአትናያት ጀሃት ሕኩመት ክምቱ ሸርሕ። ሻብ ናስር እንደ አትላ፣ ሸባብ እት ድዋሮም ለሀላ አርዛቅ እንደ አሌለው መባደረት ነስአው ምን ገብእ፣ እዳራት ወብዕዳም ለትከስሶም ጀሃት ለተአትሐዘ ሰዳይት ሐቆ ወደው እግሎም፣ አስክ ለሔሰ አሽቃል ክም ለሄርሮ ሐበረ። ነሐምደኪ መንሱር ዐስማን። ሐረስቶት ዐድ ተክሌዛን እተይ ሐርሶም እግል ለአበርክቶ ዲብ አሽፈሮት፣ ሸዐግ ወግልገል ግርሆም ወራታት ኬወ ስርጉል ወዱ ክምሰል ህለው ተአመረ። አዜመ ተቅሪር ሀለ እግልና ምን ከልሹም መሐመድ ደባስ። ሐረስቶት 11 እዳረት ደዋይሕ ምዴርየት ዐድ ተክሌዛን እብ ዳሪታት ብሕቶት ወምስል እተይ ሐርሶም እግል ለአበርክቶ እት ሸዐግ፣ አሽፈሮት፣ ግልገል ወአትሳናይ ግርሆም ኬዋታት ወዱ ህለው። እተይ ሰኒ ፍረ ተዕበት ናይ ካድም ወመዕጸም ቱ ለቤለው መሻርከት ለኬዋ፣ ከደን ገይስ ለዐለት ትርበት ወማይ እት መስለሐቶም እንደ በደለው፣ እተዮም እግል ልበርክት እብ ኩለ ሒለቶም ሸቁ ክም ህለው ሸርሐው። መስኡል ፈርዕ ሐርስ እተ ምዴርየት አሰይድ ተስፋልደት ገብረብርሃን ዲበ ሀበየ ሐብሬ፣ ለኬዋ እት ክለን እዳራት ደዋይሕ ገብእ ምንመ ዐለት፣ እት ዳሕያት ዋራ፣ ደቀምሐሬ፣ ደቅ ዘርኡ፣ ሽንድዋ፣ መዐልዲ ወእምባደርሆ ሰኒ ክም ሸቀው ዲብ ለሐብር፣ እት መዐልዲ ወደቅ ዘርኡ ሌጠ 14,520 መትር አክረት እት አድብር፣ ዝያድ 104,000 መትር አክረት ህዬ ዲብ ምድር ቀሪም ክምሰል ሸቀ ሐበረ። ለሽቅል ካረሮት ሐስያት፣ ከዛናት ወአሽራም ክም ሸምልመ ለሸርሐ አሰይድ ተስፋልደት፣ አስክ እለ እት ምን ለዐል ከዛናት ዋራ፣ ደቅ ዘርኡ፣ ደቀምሐሬ ወመዐልዲ 3850 መትር ሙከዐብ አሽረዓት ክምሰል ሸቀ፣ ምስል እምቦተት መልሐተይ ህዬ 187 ሄክታር ምድር ልትሸዐግ ዲብ ሀላ፣ ቅያስ 80 ሄክታር ክምሰል ጋልገላ፣ 100 ሄክታር ህዬ ክምሰል ሸፈራ ወደሐ። መስኡል ዐማር እቅትሳድ ምዴርየት ዐድ ተከሌዛን አሰይድ ከሰተ ግዴ፣ ለምን ወርሕ ጀንዋሪ ሰነት 2021፣ እት ኩሉ ምድር ለምዴርየት ኬዋታት ዐማር ሕፍዘት ማይ ወትርበት፣ እብ ፈድል ዛይደት መሻረከት ሸዐብ፣ መዓወነት ሰብ መቅደረት ሐርስ ወእዳራት ሰኒ ሽቁይ ክም ሀለ ሸርሐ። ከበር እስትሽሃድ። እት ውዛረት እዕላም፣ ምዲር እዳረት ወማልየት ገዲም ምናድል ርእሶም ፍስሃየ፣ ማሌ 13 አብሪል ዲብ ዕምር 70 ሰነት እብ ሕማም አስተሽሀዳ። እት ወርሕ ማርስ 1975 ዲብ ቅዋት ተሕሪር ሸዕብያ ለፈግረ ገዲም ምናድል ርእሶም ፍስሃየ፣ ዱቅሪ ዲብ ቅስም እዕላም ላትዋዘዐ፣ ምነ ሰልፋያም መአስሰት ፈሩዕ ስወር ጀብሀት ሸዕብየት ቱ። ገዲም ምናድል ርእሶም ፍስሃየ ምን ሰነት 1977 እስክ መደት ሕርየት 1991፣ ታሪክ ንዳል ሸዕብ ኤረትርያ እብ ስወር እግል ልትወሰቅ፣ ኔብራይ ወሕሩይ ሽቅል ለሸቀ ምሔርባይ ቱ። ገዲም ምናድል ርእሶም ሐቆ ሕርየት ምን ሰነት 1991 አስክ ምዕል እስትሽሃዱ ዲብ ለትፈናተ አቅሳም ውዛረት እዕላም አስክ እብ ደረጀት ሙዲር ፈሬዕ ወጠን ወሸዐብ ለአርፈዐዉ ተ መስኡልየት እብ መትሰባል ለከድመ እበ መዋጥን ቱ። ገዲም ምናድል ርእሶም ፍስሃየ በዐል ፈራዕ ወአብ ሰለስ አጀኒት ቱ። ዓደት ቀብሩ ህዬ ዮም 14 አብሪል ሳዐት 4 አልዐስር ዲብ መቅበረት ምሔርበት አስመረ ተመት። ውዛረት እዕላም እብ እስትሽሃድ ገዲም ነፈራ መናድል ርእሶም ፍስሃየ ላትሰምዐየ ሐዘን መሪር ዲብ ሸሬሕ፣ እግል ዓይለቱ፣ መልህያም ንዳሉ ወመሻቂቱ ኤማን ወሰብር ትተምኔ። ሐይሳም መተቅብለት ሐቆ እለ መትዐደይት እብ አክባር ካርጅ አቀብለኩም። ናይ አሜሪካ ላተ መአሰሰት ስናዐት ደዋ ጆንሶን ኤንድ ጆንሶን ለሸቄተ ፍድኢት ኮቪድ 19 መሻክል ርግአት ደም ክምሰል ብእታ፣ እብ መጃል ዓፍየት ሐቆላ ተአከዳ፣ ድወል ብዝሓት ክምሰል አንስሐበያ ምነ ተአመራ። በዐል መዝ መራቀበት በቃዐት ነብረ ወደዋ አሜሪካ በህለት FDA፣ ማሌ 13 አብሪል እተ ለአፍገረዩ ሸሬሕ፣ ምን ለትወዘዐ 6.8 ሚልዮን ሐዞት በህለት ጅርዐት፣ ዲብ ስስ ነፈር ርግአት ደም ክምሰል ሳደፈት ዲብ ሸሬሕ፣ ለፍድኢት ለአትሐዜ ብሑስ አስክ ገብእ እተ፣ እብ ጦረ ክምሰል ሀላ አከዳ። ብዝሓት ድወል ኦሮባ፣ ግብለት አሜሪካ ወአስያ እለ ለትመስል ምስዳር ክምሰል ነስአያመ እሙር ሀላ። ጅምሁርየት ግብለት አፍሪቅያመ ፍድኢት ጆንሶን ኤንድ ጆንሶን እግል ዶሉ እብ ጥርጥ ባጥረት ምነ ክምሰል ህሌት አከደት። እብ ሸሪከት ብሪጣንያ አስትራዜኒካ ለአትሸቄት ፍድኢት ድድ ኮቪድ 19መ ናይ ረግእ ደም መሻክል ክምሰል ትረአ ዲባ ዲብ ልትአከድ፣ ድወል ብዝሓት ክምሰል ለአንስሕበ ምነ እኩዳት ህለያ። ገሌ ድወል አውሮፓ ሐቆላ ወደያሁ ብሑስ ትሩድ ምን 60 ሰነት ወለዐል ለአማሮም ሌጠ እግል ልትፈድኦ ክምሰል ሰምሐያ ተቃሪር ለአክድ። እብ ድወል ምውዳቅ ጸሓይ ለአትሸቄት ፍድኢት ድድ ኮቪድ 19 ዲባ ለሳደፈ መሻክል አከይ ዓፍየት፣ ለዲብ ፍድኢት ጸንሐት እማነት ክምሰል ተህጎገ ዋዲሃ ክምሰል ሀላ ለልሐብር ተቃሪር ዓፍየት፣ መዋጥኒን ናይላ ስናዐት ፍድኢት እት ብጉሳት ለህለያ ድወል፣ ለፍድኢት እግል ልንስእዋ ለእቡ ክምሰል ህለውመ ሸርሖ። እትሊ ወክድ ጎና፣ እስክ እላ መሻክል ለኢትረአ ዲባ፣ እብ ሩስያ ላትሰንዐት ስፑትኒክ ፋይፍ ላትትበህል ፍድኢት ድድ ኮቪድ 19 ለትወቀለ እድንያይ ጠለብ ራክበት ክምሰል ህሌት ልትአመር። እዳረት ርኢስ ጆ ባይደን ዲብ አፍጋኒስታን ፍሩር ለሀላ ዴሽ አሜሪካ፣ እስክ ዮም 11 ሰብተምበር ሰነት 2021 እብ ተማሙ እግል ልፍገር ክምሰልቱ ሐበረት። እሊ ናይ ፈጊር በርናምጅ እት ለመጽእ ወሬሕ ማዮ እግል ልግባእ ዲብ ውፋቅ ብጾሕ ምንመ ዐላ፣ እብ ሰበብ ኢመስኩበት አምን ክምሰል ትራያማ ሰብ ሰልጠት አሜሪካ ሻርሓም ህለው። ለስታት እት ፍዕል ሐቆ ወዐላ፣ እት ፍንጌ ሕኩመት አፍጋኒስታን ወጣሊባን ለአንበተ ህድግ ዲብሎማሲ ፍገሪት ሰኔት እግል ትትረከብ ምኑ ክምሰል ቀድር ልትጌመም። ዲብ ፍንጌ ክልኢቱ ለጀሃት ቀደም እለ ለገብአ ህድግ ፍገሪት ክምሰል ኢትረከበት ምኑ ለአዋድሕ ተቃሪር፣ እት ለመጽእ ዮም 24 አፕሪል ዲብ ቱርኪ ካልኢነት እግል ለአጅተምዖ ከልህደጎ ክምሰልቱመ ስታት ጽቡጥ ሀላ። ምናተ፣ ሐረከት ጣሊባን ዲብ አፍጋኒስታን ዕስኩር ለሀላ ዴሽ ካርጅ እብ ተማሙ ምን ምድሮም እስክ ኢፈግራ፣ ዲብለ ህድግ ክምሰል ኢትሻርክ እክድት ህሌት። ምን ሰነት 2001 ዲብ አፍጋኒስታን ገብእ ለሀላ ላዋሽ እደይ ካርጅ፣ ዲብ ቀድየትለ ደውለት ለአግደ ሰበብ ኢመስኩበት አምን አፍጋኒስታን ጋብእ ክምሰል ሀላ፣ ናይለ መንጠቀት መሐልሊን ስያሰት ወድሖ። አሜሪካ እትሊ ወቅት ጎነ ዲብ አፍጋኒስታን ሐድ 2500 ዴሽ ክምሰል በ ልትአመር። ለደውለት ዲብ እለ ናይ 20 ሰነት ክስአት ዴሽ ካርጅ፣ ደማር ብዝሕት እት አዳማ ወመምተለካታ ክምሰል ጀሬት ተቃሪር ለአክድ። ሐይሳም ወሐይሳት መተቅብለት፣ ናይ እለ ሳዐት አክባር ዲብ እለ ታማም። ምሴት ኬር ወበርከት ምስል ለተሌ በራምጃትና።